चल मैं ले जाया करती बादल छतरी खेत के काम करने की। राम, लाग रहा है देवर। ओ, लाग रहा हूँ भाभी, राम राम है। राम राम है। आज कुकर आया खेत में? बस आ गया, वा अपने घरां गई से। अच्छा, कद गई? कल सांझ के गई थी। डटदी होगी। ना, डटा डटाई तो कोन्या भाभी, काल ल्या ली। अच्छा। हाँ। एक बात तो से, प्यार घणा थारे में, जी तेरा भी ना लागदा। या बात तो गाम रुक्के मारे है भाभी। और तू के न्यारी कहवै से के? ना, तड़का दर्शन होवैं तेरे आड़े खेत में। अच्छा। और? मेरे भी दर्शना का टोटा हो रहा है भाभी। और बड़ा दिखता है, दर्शन ना लेने तू जा है। बरसम काट के ल्याऊं सूं। याड़े तो काट के ल्याओगी तो क्यों होगी? या कटी कटाई ए ठा ले जा ना भाभी तू। ओ देवर, हैं? देख ले, मैं तो ले जाऊंगी, कदे फिर वा छोह में आवै। कितना कुछ ना आवे, कदे छोह में घर आ जावै उलाहणा लेके, मैं नहीं ओटूंगी फिर। ना, कोन्या आवे। उन्ने के बेरा लाग्गै से। ठीक है। ठीक से तो। हाँ। और घरां ठीक से? हाँ, और तो सारे ठीक से देवर। तेरी बता दे। मेरी भी बस कटै से भाभी। मार पिटाई तै बच रहा सै के, छत्या कर दी तन्ने तो। कोन्या भाभी, पूरा मोकर टांग खींचण लाग री से मेरी। अच्छा, टांग खड़े खींचदी, पर कदे तो प्यार का है, कदे फेर मार पिटाई का है। अच्छा, प्यार में मार पिटाई होती ना? होवै से। फिर ओड़े मार पिटाई जड़े घणा प्यार होई। फिर सारे तने न्यू यार मेरा सारी बात का से भाभी, फिर के बात के स्वाद ले री भाभी तू भी कती ए। अच्छा। थारी के होंती कोन्या, हैं? होवै से। अरे देवर भाई, पर इसी गेल्या। कोन्या होंदी जिसी थारी होवै से। ठीक। आ जा, घलवा दे फिर। वा आज देख लेगा, बता देगा पड़ोसी भी। इतनी क्यों डर रही भाभी? यार, क्या तकाजा मान रही है, हैं? डर तो किम्मे कोन्या दे। चढ़ा ले, आज तो वहाँ मेरा तो सांस चढ़ गया। और? और बढ़िया देवर, हो रह्या टेम पास। तन्ने तो भाभी चढ़ाणी भी ना आंती, हैं? के ना सिखाया मेरे भाई ने के रै? वो ले जाया करै, कदे वा जाया करूं गेल्या। न्यू टेकणी सै के? हाँ, न्यू टेकणी है, रै या न्यू अलग टेकणी से। ठीक है? अच्छा। हाँ। इस सोड़ धर दे के? हाँ, इस सोड़ धर दे भाभी। ये उस सोड़ धरा है। ले देवर, तू चढ़ा दे, इसी तो बात ए कोन्या। मन्ने और दुखी कर रह्या, मैं तो ना दूंगा इसी। बैठ जा तू आराम तै, मैं चढ़ा दूंगा। ठीक है। ठीक से देवर। देवर कै होंदे भाभी ने क्यों दुखी होणा? न्यू बता। और? हैं? और मेरा भाई राजी तो राखै है? हाँ, सही राखै से वो तो। चलो, बढ़िया बात से तो। तकाजा कर नै, चुका दे। इसा के तगाजा मान्नै है, के भूभल में टिक्कड़ दाब कै आ री से? तन्ने ना बेरा, आड़े कोई देख लेगा और वा मन्ने बेरा से चाली से। उड़े ना आया, हैं? हाँ, मैं तो कै फोन कर लिए, जब ना आया तू, हैं? इतना तगाजा मान्नै, तने कहा उड़े ना रुकी रहे अड्डे पे। अच्छा, उड़े मैं बाट देखती, मैं पागल हूँ, हैं? तो मन्नै कै फोन कर लिए, जब ना आणा था तुम्हें? के बात से, के तेरे मूड में आ रही है? मेरा, बैठ ले, ठीक है? आज तो जींस वींस अर कती टिप टॉप हो रह्या है। क्यातैं मेरे आगे तो लोअर टी शर्ट में हांड्या करे, आज या क्यूकर पहरी काढ रह्या है? अरे तेरे खातर पहर रहा सूं या, ठीक से, तू आवै जाए तै। ना ना, मेरे आगे तो कदे काढी ए कोन्या। मेरे यार, किसी बात कर रही है तू, बैठ, ठीक है? बैठूं तो पाछे, पहले न्यू बता, डांगर माणस संभाले हैं, डांगर संभाले हैं? अरे सब किमे संभाल राखे, चाल के देख लिए, ईब आड़े सब कुछ पूछेगी मेरे पे। पूछूंगी क्यों ना, तू न्यू बता दे। और फिर न्यून क्यातैं लखावै था तू? अरे वो राजू नहीं जा था, जाए तै लखाऊं था। और राजू के? ना जा था, वा भाभी खड़ी थी, मैं सारी समझूं, ठीक से ना? कोई ना खड़ी, ठीक। लुगाई दिखते ए तू कती एक नजर में इसी तरियां नाप दे, ज्यूकर दर्जी लत्ते नाप्या करे, ठीक है? बैठ ले, ठीक है। बैठ ले। तो तेरे घरक्यां नै ना बरकत ना भेज राखी से? घरक्यां नै ना भेज राखी, मन्ने बेरा जिसा तू है, ठीक है ना? अर वा ए बात है। तेरे खामखा के शक नै ना, खामखा, वा ए बात से, म्हारा दोनुआं का प्यार बिगाड़ देगी। बैठ ले, ठीक है? मान जा। आड़े मतना गाम ने तमाशा दिखावे, बैठ। चल, तन्ने तो मैं घरां चल के देखूंगी, ठीक से ना? हाँ। ये मेरा सभी सासू सा है। तेरा ना, तू लड़्या तो ना कर, क्यों खखा रही है, कर तै ना। ये तू खा घर रही है। हो ले, तन्ने मैं घर देखूंगी, ठीक से। गद्दे, दोनों सी ने धोऊंगी, स्वेटर ने, जर्सी ने, शाल ने, वो ठाकर धर दूंगी। इतना कोन्या परेशान होता है। अरी माँ, मैं एक दिन घरां गई होंगी। देखिए, कहीं पर क्यूकर कुण में ला राख्या से? न्यूए पाणी भर के ल्यावेंगे के? हैं? हाँ, एक बात बता, वा बात से, छोरा भर के ल्याया था, उड़े धर दिया। फिर के हो गया? ईब ठा दे, टोकणी में घाल दे, हांडी में घाल दे। अर एक चीज अपने ना ठिकाने सब सुथरी लाग्या करे। अर तू के छोरे की बूझे है? तन्ने न्यू बेरा सै, अक मैं कदे बसां में नहीं आया जाया करती। मन्ने पहले फोन करके न्यू कही, अक मेरी माँ ने छोरे ने घाल दिए, अर 10 फोन न्यारे करे। अर यो फेर भी टाइम पे ना पहुंचा। अरे, फिर थोड़ी बहुत आगा पाछा तो हो जाया करे, के जुल्म हो गया? क्यों हो जा? मैं हमेशा की धार काढूं, 4 बजे काढ्या करूं, तो 4 बजे काढूं, हैं? अर एक इसकी आदत सुधार लिए, बता दी सै। कोई भाभी दिखी ना, जब ए इसी तरियां लखावैगा मटर मटर। क्यों, मैं लखाणे ने कोन्या? है तो पार नहीं करी सब तू। पर मैं मेरे तो ओटूं कोन्या, या बता दी सै। बे, इसी झूठी बात मैं भी नहीं सुणूंगी अपने छोरे के प्रति, ठीक से? अपने नजरिए ने बदल ले, हमने फांसी मना चढ़ावे। देवर भाभी है, के तो बोल भी पड़्या होगा, अनजाने तै बोल पड़्या होगा। तू तो के मतलब जिते बोल पड़ा हुआ है, खा ली। क्यों बोल रहा है फिर? के मतलब है? काम होता है, अगले के घरां चल्या जा, घर में गिरकाना किसने बताया? अर आज तो बड़ी जींस वींस काढ के जा रहा था वो, हैं? बड़ा सेंट वेंट मार के जा रहा था, ऊं तो वो चार चार दिन में नहावे। मैं बताऊं, थोड़े अपने नजरिए ने बदल लेगी तो घर बस जागा। अर ना बहू तो घर ना बसा, मैंने तो दिख लिया, तेरे तौर सुन ले, इतनी नाच सै ना, तू घर ना बसाने वाली है। उजड़ेगा तो उजड़ेगा, ठीक सै ना। मन्ने यो न्यू अच्छा कोन्या लागता, मेरे आगे तो सड़े हांडे जा, किसने दिखावे था वो, न्यू बता दे किसने दिखावे था। बेरा तो तन्ने भी सारी बातां का है, पर तू दाबे अपने छोरे के, ठीक है? मैं बताऊं, ना तो मेरा छोरा इसा सै अर ना मन्ने किसे बात का बेरा, अर तू एक की दो चार ला कै म्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगी, अर अपनी देही फूक लेगी। जो जलेगा ना दूसरे ने देख के, वो दूसरा कुछ ना करे, तेरे कुछ जल बुझ के बीमारी लाग जाएगी, अर हम तै न्यू ए बेफिक्र रहां। तू न्यू बता, मेरा के कोए देवर ना लागता, मैं किसे के ना बोलती, एक फटका घूंघट काढ के चलूं, उसके के न्यारे लाग सैं। उन्हें तो कदे ना तू बंद करी, कदे न्यू ना कही या घूंघट काढी कि ना काढी, किसी तो बोला कि ना बोला है, अर काढी चाहिए उसने। मैं मौका ए ना देती, ठीक सै ना, तेरे ना तो लुगाई दिख जा, राल पड़न लाग जा है, कदे घणी बोलती हो, अपने तेरा जाम से तंदे मेरा आवेगी, ठीक है? मैं कुछ कह दूंगी, अपने घर ताई फोन करेगी, ठीक है? और इतना बोलना बहू का बढ़िया नहीं होता। मैं घर ताई फोन ना करूं, अपने खुद फैसले लूंगी, ठीक सै ना? वहम मत लाइए मन्ने, अक घरक्यां धोरे फोन करेगी, माँ धोरे करेगी, ना, खुद फैसले करूंगी। तो मेरे छोरे का कुछ पहलम नहीं लाओगी, आप दिमाग देख ले, यो तो सुसरा अड़के कर गड्ढे ने ढाक ले आई थी। ई कहने जब तेरा छोरा क्या ना लखा तब आ गया, अर तू देख लिया उसकी आंख निकाल दी, तो मन्ने भी कह दिए। तू जा। काम तो करया ना जाता, मैं बेटा आखिर सै। देख, देख, लंका के काम। हाय, लुगाई सै क्या खसम सै, बेबे वाई बात सै, कह दी तो सासू भी भूंडी हो है, अर न्यू ना दिखा कि या एक की चार छोरे के प्रति इसे विचार कर रही है। के मन ही मन तवे भी सुझाया अंता के करी बहू का। ओ, आज तो मेरा भरतार बरसीम भी ले रहा, क्यूकर लि आया? मैं तो तेरे जाए पीछे लि आया, अर के डांगरां ने न्यू भूखे मारूं। मेरे आगे ना होया बरसीम कदे, पीछे तै क्यूकर आगी? तू मन्ने न्यू बता दे, तू कहणा के चाहरी सै, जब की आई सै ना, जब की मेरे सर पे चढ़ री सै, ठीक है। समझा तो तू भी है सारी बात, ठीक है, कदे न्यू मानता हो, न्यू बता दे, डोरे कित गेर रहा है? कित्ते डोरे डारे ना गेर रहा मैं, ठीक है। अर वा सारी बरसीम कटा दी मन्ने, है ना, एक एक बात की खबर आ जा है मेरे धोरे, तू कित बैठा है, के कर रहा है, के ना। भाई, मैं तेरे तै हाथ जोड़ूं, मेरा पैंडा छोड़ दे, ठीक सै? मेरे धोरे कोन्या तेरी बातां के जवाब। मैं न्यू कहूं हाथ जोड़े तै काम ना चल रहा, ठीक सै ना? अर न्यू बता, दो ए दिन तक मैं गई थी। सिर्फ खेत में पल्ली बिछाई थी, ठीक, और कुछ ना करया। वो पल्लियां बिछा के तो डोरे गेर दिए तन्ने। तू न्यू बता, अपनी बरसीम में दूसरी बाड़ी क्यों तन्ने? क्यां तै बाड़ी, के मतलब है? अरे, लेके देख, के बात होगी, चाला पाट ग्या? अरे लेके क्यों गई, न्यू बता दे ना, क्यों लेके गई? वो हमारी तो कोई ना दे, और कौन थी वा, न्यू बता दे। मेरे में बत्ती कट रही थी। कौन सी भाभी थी, न्यू और बता दे। ज्योति थी। वाह, कति वाह। सही नाम लेवा है, उसके तै भीतरले ने मैं पाड़ दूंगी। ठीक है, हमने बता, 2 दिन गई थी, ये डांगरां का क्या कर रख्या है? अर वो भैंस भी दूध से घट रही है। के कर रख्या? भैंस कम में? ठीक है। दूध तो घट रही रे। दूध तो घट गई, वो दूध घटगी होगी, मन्ने के बेरा। अच्छा, तेरी भाभी आई होगी कोई, उसने दिया होगा, है ना? मेरे ख्याल तै कति मेरे पर कैमरे ला री है, ठीक है, और कोई काम ए नहीं। किसने कान भरे है तेरे, मन्ने न्यू बता दे। मैं तो ठीक है। ए मैं न्यू कहूं, लेगी थी ना, अरे लेगी थी ना? लेगी थी। अच्छा। फिर क्या हो गया? हैं? ठीक है, अच्छा। कै 9 रुपये है। किलो दिया, कै रुपये किलो दिया? अरे रुपये किलो कालो ना दिया मन्ने। ठीक है, ऊं लेगी थी। तन्ने जरूरत पड़ ज्या तो पड़ोस में तन्ने न्यू ए साथ दिया करे एक दूसरे की। अरे मेरा उसका तै लेणा देणा है नहीं, तन्ने दे क्यूकर दिया? ठीक है, तू अपणी बातां में खुद फंस लेगा। इब क्यों दिया रे, न्यू बता दे। इब घर आए आदमी ने नाट दे। मेरे आगे तो वा कदे ना आवे, तेरे आगे क्यूकर आगी वा? ना जरूरत होगी तब तेरे आगे। अच्छा, तेरे आगे जरूरत हो, ठीक है। अरे उनकी भैंस तो क्यों ना आएगी जी? ठीक सै। ठीक सै। को मारे सुधर जा तू। माणस सुधर जा, दिमाग खराब कर रही मन्ने ना बेरा, ठीक सै। मैं न्यू कहूं लोग, तू सुधर जा, ठीक सै ना, ना देख ले तू। मेरे हाथ लाने की जरूरत नहीं सै। ठीक है, कड़े भड़कती हांडे, भड़कती हांडे। ना, उस दिन देख लिया, तेरे भीतरले ने पाड़ दूंगी, जितना तू सूधा बने है, ठीक है? ठीक सै। हाँ। पाड़ लिए भीतरले ने। अब जाके डांगरां के मैं तेरी गेल्या लड़ना नहीं चाहता, तू मेरी गेल्या क्यों बढ़ना चाहवे? तो तू इसा मौका ए क्यों दे है? मेरे, कड़े तेरी बुद्धि घास चरण जा रही है। मेरी तो ठीक जा रही है, जड़े जा रही, ठीक सै ना? अर जाके उड़ा सामर ले, सारा मेरा देख ना रख्या। किसने भड़काई है तू मेरे नाम की? चाहे किसे ने भड़काई हो, ठीक सै ना? जब मन्ने सबूत मिल जागा ना, जब तो मैं आपे चिट्ठी पाड़ दूंगी, कदे तू न्यू मानता हो। ठीक है यार, मेरा हो गया कति दिमाग खराब, ठीक सै? दिमाग खराब तो तन्ने मेरा कर रखा, कदे न्यू मानता हो। घर का नाश हो जाएगा। ठीक है। ये कौन सा सुधर रहा है? ये कौन सा सुधर रहा है? ये आंसू मेरे आगे ना चालें, ठीक सै ना? कितना सूधा बन के दिखा है। अर तेरी माँ, तेरी माँ इतनी मेर लेवे, मेरा तो कति राम सै अर फलान है अर धकड़ है, मन्ने बेरा सै जिसा तू राम सै, ठीक है? ठीक है भाई, मेरे तै गलती हो गई, मन्ने नहीं बेरा था, ठीक है? गलती हो गई, आगे तो मैं ना देऊँगा। ठीक है, पर तू मेरी गेल इसा व्यवहार मत करै, ठीक है? इब न्यू ए होगा, जाण पड़ जाएगी जब बेरा पड़ जाएगा। अरे, अच्छा फंसा भाई, हैं? भाई, आगे तो देणे की टाळ करूंगा, किसे तो कुछ ना देणे की जरूरत, भलाई का जमाना ही ना रह रहा। यो क्या का है? यो 20 रुपए का, वो 10 रुपए का। भाई, ना, आंटी, आ जाओ आप भी। इसमें क्या फर्क है? देना तो कमा, हैं? इसमें क्या फर्क है? यो स्टील का है, ये फोम का है। पहले इसने दे ले रे छोटू, मैं तो बाद में ले लूंगी। कोई बात नहीं, झगड़ा ना करो, तुम भी ले लो, वो भी ले लेंगे, कोई बात नहीं। झगड़े ने के कर दिया, बता? म्हारी शुरुआत तो ना होई है, बोला झगड़ा ना करो। प्रेम भाव राखणा चाहिए सारे में। अरे तू सामान दे, दे दे, इसने निपटा दे, मैं पाछे ले लूंगी। कोई बात नहीं, ये तुम ले लो जी। मैं तो ले हुए हूँ और मैं इसकी बाट में रहूंगी, ना। कोई बात नहीं, लेने दे। तुम ले लो, मैं बाद में ले काट के लेंगे, मेरे कोई बात कहने मतलब हाँ, ठीक से ना? क्यों, आँखें फोड़ेगी? हाँ, देख आँखें ना फोड़ेगी यार। सुने, ये बात तो चालू कर दी, तो एक बात बता। हाँ, पूछ। तू म्हारी बरसम क्यां ते लाई थी? मैं कद लाई थारी बरसम? अच्छा, उस दिन है। ओ, उस दिन हो गया, हैं? शाणी ना बने, कदे न्यू मानती हो मन्ने बेरा कोन्या। तो मेरे देवर ने कही थी ले जा, अर ले आई, बता। देवर तो के बेरा के के देगा, तू सब कर ले जागी? और मेरा देवर जो देगा ले लूंगी, बोल के करेगी तू? तू है ना, घणी शाणी मत ना बने, ठीक से ना? कदे न्यू मानती हो, आज पीछे है ना, म्हारे खेत में पां भी टेक देगी। क्यों इतना धुम्मा ठा रही से? हमारे तो काट ले, ये बरसम तो से, चलो काट दी, काट दी जमा। डांगर बांध रखे, ताने दंबा बांध रखे? हाँ, एक और बात बता, तू दूध क्यां ते लेगी? के मैं कह के गई थी? फिर मैं कही बिल्ली ने खंडा दिया, जे ते लेगी तू, मैं दे दूंगी उल्टा। अपने वहाँ बादशाह फ्रिज में टेक के अपने 70 जाते थे, तू म्हारे क्यों आई? तू मेरे आगे ना, मेरे लोग आगे आई। हैं? खंडाया तो उस दिन है ना, मैं थारे के करण आऊं थी? मने बेरा है, तेरी के चाल से, ठीक से ना? क्यों, के चाल है हाँ, जिसी तेरी नजर है। क्यों, क्या कर दिया नजर? तेरे कर दिया? मन्ने है ना, बड़ी ना बोले। बाहर बैठा जाएगी ना, जब तक दूध का दूध और पानी का पानी करा दूंगी। हाँ, ठीक से। जब कर दिए, इतने के मैं कहने की जरूरत? मैंने कुछ ना बोला। मैं ना चक्कू काढ दूंगी तेरे मैं। अच्छा? हाँ। मैं तो डर गई। हाँ, मैं की डर गई। हाँ, लगा। लगा दूंगी हाथ मैं। लगा ना हाथ। लगा हाथ। तेरा वर्गी घणी अंडस है, मैं ना डरदी। मैं इनको वाले छक्का मार जा। ले लो, मैंने चालू करा। तू हाथ ला के दे। अरे तू मती ना बोले, अरे लेकर चला जा। भाई चला जावा, कोई बात नहीं, चला जावा, टेंशन ना लो। कल आजिये भाई, कल ले लूंगी। अरे ना, तुम ले लो, कोई बात नहीं। कितना दिमाग खराब कर लिया। ले रहा है, बता के ले रहा है, ये इससे तो की है, मैं तो इनका थुक्कू भी कोनी। अरे रुक जाओ, क्यों गिनाओ मेरे रोजी रोटी ने? ले भाई। दिमाग ना है इसमें। कोई बात नहीं। ठीक है। तुम ले लो, के लेना तुमने, तुम ले लो बस। एक तो ये दे दे भाई, चल, दो ये दे दे। दो ये वाले देने जुड़े। हाँ, एक यो दे दे। ये बड़े काटू अपनी इज्जत। राम राम भाभी। राम राम। ठीक से? देख, बोलती भी कोना, मैं बोलने लग रहा, चाल रही से। फेर ले ली राम राम। और क्या, अड़े पंचायत करेगा? बूढ़ी ना ठेरी ना, रो क्या कर बहू का? मैं तन्ने न्यू पूछूं सूं, ठीक से रे तू? फिर मेरे तो हाथ क्या तनाव है? ठीक सूं। ये तो बहुत सुथरा लग गया, ये कौन किसी ने दुवा दिया? तेरा भाई दुवावे, और क्या पड़ोसी दुवावेगा, आज बस दुवावेगा। अरे ये कड़े रे। मैं देखो तो मेरे हाथ में लावे, ठीक से। देख कितनी गिरका रही से। हाँ, लगाड़ में भी। गिरका तू रहा अक मैं रही, न्यू बता दे। मन्ने ना दूसरा आदमी बोलना मेरा पसंद नहीं है, ठीक से। मैंने तो दूसरा आदमी बोला पसंद नहीं, ओड़ा देख, मेरे भाई ने देख, तू तो शिव के डोरे डालन लाग रहा। ला ले, आ, तो तू कैसे खिला ले? पर तू बता, वो के के रहा है? वो बेरा है, बरसम के खेत में मन्ने देखी, गेला बतलावण लाग रह्या था। जसू की बहू गेला। हाँ, बरसम ठवाई मेरा आगे। न्यू बता दे, देवर, सच्ची कह ना? ना तो देख ले, पाप पादर का पाड़ दूंगी। मैं के झूठ बोलूं भाभी, तेरे आगे क्यों झूठ बोलूं? तू तो मने इतनी अच्छी लागे ना। मतलब सुथरी है तू लागे। और बता दे, और बता, और के करया करे? ईब मैं घर जा रही थी जब। हाँ। और के करया करे थे? और हाथ ला लेना है। दूध लेण भी गई थी, अर एक घंटा वाला काढ के आई थी। अड़े बैठा था बाहर उनके बारना आगे। हैं? देखी। अच्छा। एक बार तो वीडियो बनाना हो रहा था। हैं? फिर मैं कहा, "क्यों फंसा, खामखा बीच में मुद्दा हो जाएगा।" अच्छा। जा तो मैं कहूँ बता दूंगा, तू मेरी लाडली भाभी से जा। हाँ ना, तेरी लाडली मैं कती, देख के बढ़िया। और सुना। और चावे, गतवाड़े पे जाके देख ले, मैंने देखी थी, वा न्यू जावती तसला लेके। इब्बे ही? हाँ, कती इब्बे। ठीक से। के सोचा है? गोली हो ले, जो मैंने पूछना था ना, वो बूझ लिया। लांडा ला जा। बहुत सुथरी भाभी। मैंने कह दी ना लांडा ला जा, मैंने तेरे ते बात बूझनी थी, वा बूझ ली। चल। अरे आगे पूछ लेगी। मन्ने आगे की जरूरत है नहीं। ठीक से। ठीक से, मैं तेरे बोलूँ नहीं आगे। हाँ। तू रहा ना अब जा। बेरा ए लगे देख, तेरे लाल को भाग जाने दे। चले। घणी बोलण लाग रहा। इब तो लोग सारी बातां की जाण पाटगी। ये धरती के पर्दे पे को तन्ने बचानी हो ना, तो बच लीजिए। या आई मैं। देवर, ठुआइए एक बार। कोई ठुआ ले नहीं। भाभी, ठुआ ले। यो के था? आई तो। यो क्या करया? मैं खुद नहीं आई, पाट ठुवान ने। फिर अड़े के जाता जाता ठुआ लिया। राम, और भी बतेरे थे गाल में से। कोई आए ना, फिर इस पे ठुआ ले, फांसी आ गई। ठुआ दे, फिर दिक्कत है यार। अब तू तो न्यू कहा, आखिर में तो बोलती भी कोन्या यार, फलाना ढिकड़ा है। आज ठाक होगे चालू बैरट का। पैर पे के ठाएगी? ठीक है। घर में तो तमाशा करे रही है तू, अर गाल में भी तमाशा लागी करने। ये बात का। दस नहीं है, तू पाथे दे, तन्ने ये फोड़ दिए। सुने को तीन एक मिनट लागी। यार, गेल तेरा, ठीक सै ना? देखिए। अरे तो ये सर क्यों हो रही है? तू चुप हो जा लो, ठीक सै। जितने तेरे में हिम्मत है ना, तू चार ठा के चली जाती, मैं ना ठवाती किसे पे। क्यों, फिर फांसी आगी, ठुआ लिया? ना, तन्ने तो ना चाहिए। आण, आण, ये जानिए, पता ठवाई लिया करे। क्यों ठवा ले? अरे, के काला पाट के क्यों सर पे चढ़ रही है? चढ़ूं क्यों ना? लड़का जी का देवर, इसका उधर भी लड़ा थी उसके ऊपर। अब तो तू कर, हमेशा बोलता है, कौन है? ठीक है। फेर मन्ने तो ठवाया है, तो है ना, चलता आदमी ठवा दिया करे, दुश्मन भी ठवा दिया करे। ठीक है। कमी तो तेरे में है, समझ गया ना? तेरे में है कमी तो, सारी तेरे में कमी है, समझ गया? तेरे में कमी है सारी, समझ गया? क्या बात हो? क्यों बोल रहा उससे? मतलब, क्यों बोल रहा? फिर बोलेगा, फिर बोलेगा। मतलब, चुप, चलो, मैं बताऊं, मेरी सास की तो इज्जत, ठीक है ना? ओए, बोल रहा। हाँ, ईब के बात हुई, हैं? कितनी शर्म खो गेरी तेरी, हैं? क्यों बोल रहा फिर उसने? मेरे तो बर्दाश्त ठवाया, क्या होगा? क्यों ठवाया? बर्दाश्त नहीं होगा। क्यों ठवाया? मेरे ते ना है बर्दाश्त। अक तू किसे कन लखावे, तेरे ते कोई बोले, ठीक है? तो ना चुपचाप कराओ ले, ठीक है ना? चल। मेरा हाथ उठ गया ना, मैंने कोई बात कभी नहीं, जीभ काट दो। क्यों बोल रहा तू? क्यों बोल रहा? मत, तू ना मार। वो बोले, मन्ने बोले, मन्ने बोले। ठीक है, नहीं पता हाथ चाल से, हैं? छोड़ दो। ना। छोड़ दे। ए, ए, मारिए। छोड़ दे। तू हाथ भी ठाण लागी रे, तेरी इतनी हिम्मत है, हैं? छोड़ दे। छोड़ दे। हैं? ए रेखा, ये क्यों रोई? क्या बात है? कौन मर गया? मारे के बूंदी तेरी है गाल मारे? में। ताई तो अरे फिर तू क्यों मार बस रहण दे, म्हारा आपस का मामला है, तू घरां जा ताई। ताई, के कोई न्यू भी पीट्या करे के, जो करी इसने मेरा डांस ना। ऐसी बात नहीं, गेल ना लड़या करे, ठुआण का। नो तो बता दे, नो भी पीट्या रे, पिट्टा क्या बात पे है? क्यां पे पिट्टी, तू न्यू बता दे। ताई, गलती तो मेरी है। ना, तेरी गलती कोन्या, मेरी गलती सै। ठीक है? ताई, वो उसने ठवा दिया, वो जस्सू की बहू नहीं सै, हैं? वो गोबर की, ये गोशा की हेल भरी खड़ी थी। बोला, "एक बार ठवाइए।" मैंने वो तो ठवा दिया। अब तो वो बात पकड़े इसको ताई, फिर क्यों ठुआवे किसे पे? ए बेटी, गलत बात है, ठुआ तो दिया, एक राह चालता भी ठुआ दे, कोई बात ना, या कोई डर कोनी। ठीक है ना ताई। ना बेटी, न्यू नी कहा करते अपने आदमी को, दे भी। वो बाबत, वो एक दिन दूध लेण आगी घरां। हाँ। अरे एक दिन मन्ने नो कह दी, मखा कड़े, मखा बरसम काटेगी, मखा काट लेने, कड़े मखा याड़े अकेली तू क्यों होगी खेतां में, हैं? उजाड़ हुए याड़े खेतां में, मन्ने नो कह दी, मखा काट ले जा भाभी, या कटी कटाई मखा। वो बात पे बेगना ना कर दिया ना, घर ही देखी है ना, बता दी। तेरी माँ को। ए बेटी, सुन बात, खड़ी हो। अर देखे, रोला नहीं करया करते ठुआण का। और मेरे ख्याल तो कसर रह रही है, माँ आगे बताऊंगी। गलती ना, गलती नी मानती। ना। देख ले ताई, के काम है। ना बेटी, देखे, इसने गलत नहीं करया, पड़ोस का लेण देण का और ठुआण तराण का साथ जाया करे, बेटी, न्यू मत करया कर। ताई, जिब घरां चाल के समझा देता, गाल में ना। इतने बेरा पाट ग्या, घरां चाल के समझा देता। तन्ने घर के घर में राखी बात है। क्या समझता बेटी, तन्ने भी होनी चाहिए। ठीक है। हाथ किसने ठाया था पहला? ठीक है, मेरे पे गलती होगी, ठीक है, माफ कर दे। माफ कर दे। साली। चल घर में, बेटी। अरे आ जा, वो कड़े जा, गोशे लेणे। जो काम आई थी, वो तो छोड़ दिया है। ये मेरे बालक भी खेल के आड़े गेर गए। या धड्डू ही ना ठाके, जन तक पीछे आवे ना। आए, तेरी सासू लैट्रिन लूट्रिन में तो ना बड़ रही सै? ना, बाहर जा रही है गितवाड़ में। बाहर जा रही है? हाँ। सुन, के बना रही है तू रोटियां में? आलू गाजर बनाए थे। फेर ल्या दे ना। आज मेरी और मेरी सासू की और मेरे आदमी की लड़ाई माचगी, मैं के कहूं, मेरे पेट का कती पीतल सा लिकड़ना हो रहा है। रोटी ना पोई आज? रोटी क्यूंकर पोऊं, तू न्यू बता दे। दोनों तो मेरी गेल्या दिन रात लड़े जा, अर तो मैं उन्हें रोटी खवाऊंगी, पराठे खवाऊंगी उन्हें। ले बे। तू ल्या दे ना, मैं भूखी मरूं। ले बे, ले आऊं, देख। जी सा आ जाएगा। और वा बात सै, ये तो बढ़िया सब्जी बनाया करे। और इब अपना तो पेट भर जाएंगे और माँ बेटा रोवेंगे भूखे मरते। जब लुगाई याद आवेगी, बहू याद आवेगी। ले बे, खा ले। ये साइड साइड खा ले, ना तो आ जाएगी मेरी सासू। ये बाण ना हो रही है के? हाँ, घणी बार की जा रही है। फिर मैं सीत पानी कुछ भी ना लाई। म्हारी आज सास ने दूध ना दिया था। अच्छा। हाँ। ठीक है। सब्जी तो तेरी बढ़िया है। तावली खा लूंगी, आ जाएगी बस। हाँ, ये बार नहीं हो रही है, कई बार की जा रही है वा। मेरी सासू की तो बणावा। आए, इसना कित बिठा रही है, रोटी खुआओ तू। ये आ गई बे। ताई, इसी बात करै कि मैं माँगन खाना आली हूँ। बला कित बिठा रही सै, आसपास में बैठे करै, आपस बे। बात सुन। आज तो आगी है, फेर मत आ जे बेबे। तू अपने घर क्यां त लड़े है, अर तू दो रोटी खा के जा। तू नहीं बता। हैं? दो रोटी ते, दो टुके तो तोड़े होंगे। के तेरा मना गूंद खा लिया? टूक तो तोड़े हैं, वा बूढ़ी अर वो छोरा ता भूखे मरे, अर तू बेबे अपने आड़े खा जाएगी। पो के दिया, जब इतनी मेर आवत है। सुनी? ए इतनी बेटे, तो न्यू गड़बड़ क्यों कर से, बोला है? मेरी ठीक है। सासू ने तेरा मेरा ढब से, तू इस त न्यू क्यों कर बोला है? जब यह क्यों कर बोला से, इसने न्यू ना कही, ए बेटी, कोई बात ना, खा ले। इसमें और उस घर में क्या फर्क हो गया? या बोला इतनी, हैं? फिर अब क्या रोटियां गया? क्यों लाने? तुम ये दे दिए तने, इसी तरह रोटी मैं खाया भी ना करूं। आज भूखी मरूं थी, जाते खा ली, ठीक से। ये ठीक है, पड़ोसी के है, अक या इतनी ऊत सा, या तो उसने आदमी ना, सासू ने बसन ना देती। दूसरे के घर का किसे ना बेरा होया करे, ठीक है। अक घर में के चल रहा है, मन्ने मेरे घर का बेरा है, ठीक है? कदे न्यू मानती हो, ताई है ना, तो दो चार और सुना के जाऊं, ठीक है। अर मन्ने भूख लाग रही सै, अर किसे रोटी कोना खा रही। ले। रोटी खागी अर लड़गी म्हारा त, या कित की आई। आई बेरा की चाल का जारी से। अर वाए बात से बेबे, इब छोरा ते रोटी मांगेगा, वही सांग हो जागा फिर। आई, की बात है? ना मन्ना कुछ कही, ना तू छोरे की काबू की। बताऊं? सूरज ने मारे मेरे थोड़े में, कोड़ी, लात, मुक्के, सब कुछ। हाय, माँ हिम्मत करे हमारी, मेरे बेटे ने तो तेरे पे हाथ ठा दिया। आज ता इतना तलगट करी थी, कदे छोरे ने तेरे तो आधी नहीं कही। माँ जी, मेरे मारे, कोड़ी मारी, मेरी कड़ तोड़ दी। किम बात भी होगी, क्यां पर मारे, न्यू बता। माँ, वो ज्योति ने ठुआवे था और फिर मेरा छो उठ गया, फिर मना तेरे बेटे का भी मारे और उसने भी सुना दी। बोले, तू तो जूंआं के में से घाघरी खोला स है। ज्योति ने ठवावा था तो के जुलम करा था? ठवाण तराण का ऐसा जाया कर पड़ोसी का। ठीक है माँ, आइंदा ना कुछ कहूँ माँ, मन्ने माफ कर दे और मन्ने रोटी ना पोई, उस ताई भी माफ कर दे माँ। ए, तू खा ले रोटी, मैं काली ना मान रही, तने मेरे चाला का ना बेरा, इब तो काचे काटे रहे, पाकांगे जब देखी जागी। माँ। इब तो मैं तने करके खुआ दूंगी। ना माँ, तू न्यू बता दे, माफ कर दी ना, साची में किसे ने कुछ ना कहूँ। मन्ने तो कदे न्यू नहीं मानी, तू मेरे छोरे ने माफ कर दे बेबे, मन्ने तो तू माफ करी कराई। माँ, उसते गलती मान ली मने। तन्ने? हाँ। अर गलती? आई, ये तो फिर आज सूरज और किंघा ना ते लिकड़या होगा। उत्तर मा ता तो ना लिकड़या, पश्चिम मा ता लिकड़या से। माँ जी, मांग ली माफी माँ, मने माफ कर दे। पूर्व मा ता सदा लिकड़या करे, पर बेटी आज तक की तो उत्तर मा ता लिकड़या है। माँ, कर दे ना माफ। ले बेबे, खप्पर भरनी है, करनी पड़ेगी। दे दांदरे काढ़, इतना सांग मचा के, इन्हें दांदरे दिखा रे, मेरा घर में जी नहीं लागता। ना बेबे, इसे बालक त तो राम बचावे। राम राम जी, आदर के सारे बहन भाइयों ने, बच्चा ने प्यार, बचला ने आशीर्वाद, म्हारे त बड्डा ने राम राम जी। हमना जो नाटक बणा सा तमना देख लिया होगा। भाई, इस नाटक के बारे में बता दे रेखा जी। भाई, ऐसा नहीं है कि भई हंसना बोलना गलत है, हंसो बोलो पर नेक नीति तै। पर मेरे मा ता इसा फस्तूर बड़ रहा था, अक भाई उसते क्यों बोले, उसते क्यों वो करे। गलत मैं भी नहीं सोच रही थी, लेकिन वो मेरे त न्यू हो गया कि मेरा आदमी है तो कोई देखे ना, बोले ना। अरे पड़ोस में लिया दिया भी जागा, भाभी गेल्या नाता इसा बनाया है। अक भाई जो हंसया बोल्या जागा का के तैया गेल्या ना, तो ये नाते ना बने। और तो भाई इसी कोई बात नहीं है, अक ले भाई किसे गेल्या ना हंसो बोलो, हंसो बोलो पर नेक नीति तै। देखो भालो, तको मत, बोलो चालो, बको मत, वो बात है भाई। अर जो यो फस्तूर हो, यो किसे ने रखना नी चाहिए, फस्तूर तो नहीं तो पड़ोस मा बनन दे अर नहीं घर मा बनन दे। जिसके दिमाग में गलत विचार रहेंगे ना, वो किसे ना अच्छे नजर ता नहीं देखेगा। तो भाई, आपने विचार ठीक राखने चाहिए, तो सब बढ़िया दिखांगे। म्हारा नाटक पसंद आवे तो लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट में बताइयो किसा लाग्या। राम राम जी। काम हो गया कती। ये डोल भी ना काम खाती जी। लाग रहा से? लाग रहा हूँ भाभी। आज कुकर आ गया तू? तू तो ना आया करता खेत में। बस के करें, आणा पड़ा से। क्यां तै, कड़ा गई मेरी बेबे? वा कोई ना, वा अपने घरा जा रही से। अच्छा। हाँ, आज ज्यांहे त आणा पड़ग्या मन्नै। जब तो प्यार भी बतेरा करो, फेर थारा जी भी ना लागदा। छोड़ दे यार, 5-10 दिन तो जाई जुई ने। फिर यार मन्ने न्यू कोड को बताइए तेरे तक। और किसने बताइए, बात बताई थी। हैं? तो कै दिन की, वा काल गई थी सांझ के। अरे परसों आ लेगी। परसों आ लेगी? हाँ। एक ना बात, डट्टा कोन्या भाभी। हाँ, कड़े छोड़े था तू, थारे में प्यार ए इतना से, तेरा जी तो लागे नी। आज्या देवर, बैठ ज्या, कती मंड्या पड़या से। काट नहीं लो भाभी। काट लिए, बतेरी कट रही से। और थोड़ी सी रह रही से, काट लो। काट ले, काट ले। अरे, कैंची क्या की? 20 रुपए की। आंटी, आ जाओ। 20 की। आगी भाई, छोटू। वो तो बताओ, ठीक है। और आइटम 10 रुपया का। अलग-अलग रेट है जी इसमें, 10 का भी है, 20 का भी है, पहले 100 का भी है, दे दे भाई, मैं तो बाद में ही ले लूंगी। क्या हो गया? तुम भी ले लो। अरे, मैं इसकी शिकल भी देख कर राजी कोनी, ठीक है? कोई बात नहीं, झगड़ा ना करा करते। शिकल देखना है। बस तो बात में ना ठा, पहले नहीं ना, बता। ना, ले लो, ले लो, झगड़ा ना करो। मेरे लोग पे डोरे क्यों गेर रही है? ओहो, मेरे के लोग से, तेरे लोग से, कह रही थी दिहाड़ा। घणा टाइम लगा दो तुम आने में। पहले इसे ने दे दे भाई, मैं तो बाद में ही ले लूंगी। ना, तुम भी ले लो, ये भी ले लेंगी, कोई बात नहीं है। अरे, मन्ने फूटी आंख भी ना सुहाती, ठीक से, पहले झगड़ा ना करा करते। फूटी आंख सवारना है। तू मना छेड़े मना, ठीक से, मैं काली नागण हूँ, डंक मार दूंगी ना, पाणी ना मांगेगी। ना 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 ना, न्यू ना करा करते। मैं भी 2 महीना के बता भी कौन है? पता नहीं कौन है।